tu zao kha, sharing chi tao hri ei ta, nama zao kha vaw pachâ sala. ZRA ta, PDF Zoland ama ku na va kau kha, nei ta EC, ama thi chi na va kau lia kha ta, ama thi na kau kha, chau ta kha, vaw reipa, vaw rei na ta, kha chau ta na, za ha nei ka nei kha sim la pa cha ri, ra kha liata CB chhôh liata au va, CB chhôh liata au va, PDF Zoland ta, SAC ku ry liata au va, SAC ku ry liata au va, EC, ama ku na va kha lia, na va kau kha chau ta vaw rei khen ta, chau ta lia, Bihari na ta zao cha se, Bihari na ta zao ka cha pa sala, ei vaw pa hu pa na a chang va kha ta, ei vaw pa hu pa na a chang va kha ta, nama he chi khe ta zao cha se, cha don ta, Malaysia lia au no, zao cha i ta, au ta no, au i ta keimo Mara la ta, ke na va kau tu zao kha, chau ta kha, vaw reipa khe na ta, nâmo no cha lau chi ne, nâmo nama pachâna to kha vaw cha pai phla, a ra rei thai na ri kha cha, Mara reih ta cha ra sala. He liata, Mara reih ta vaw rei vei chau lia he ta, nama khen da ho ta na, nama khen da ho ka ta, rei thai li vaw na ta. Cha nama khen da ho, rei thai li ti liata, cha pho cha ke cha na ho chi e ta, pia ta na cha vei. Keimo ta ma sai shi va, am vaw rei va chau tu lia kha ta, nâmo châta chem, nama le tha ka le sala, pachâna pha va nama le ka, nama le tha ra ka re ke va cha. ZRA nata PDF Zoland, meeting ama tu na liata. Meeting ama tu na liata, ama EC khe ne ke ne khe. Na, cha liata, a ke i ta ma, a ke i ta. PDF Zoland cha, CB chhôh liata au va. Ama cha. Cha cha i ta, a ha ta, ZRA cha, SAC mi au lai ku ry liata a au va. A hla nei ka cha, ZRA ne, CB chhôh au no he. Mu ka ta ama za au to ro, ama za pazao. CB chhôh liata au va, Falam lâ la ne lo no ka na. Le ka cha i ta. Che le cha ta, a ta nei lia. Ta za he liata meeting ama tao na va, EC liata, bie ama thi chi na va liata. ZRA, re ka pathôh. Ama shi na lia, cha cha, zawpi lia cha a rei thai ka cha nam pan hai re cha ta. A hlu via cha, keimo Mara mo cha le re ta, a hlupi ama nei va li va au ta. Chavâta, sai shi ta vaw rei vei he, nâmo cha ka tu ta na vaw pachâ thai shi bi la. A reih to he ta, Via reih zao pahlukhei hram na, Mei reih zao pahlukhei hram na, Hrei reih pahlukhei tao hram na, ei vaw phalhu na, Mara reih ta vaw tlei li na, ei vaw phalhu na i te lia kha ta, Via reih ta vaw le tao ka cha sa, ta ta. Kha Via reih ta zao, vaw le ve te zao cha se, Mei reih ta vaw le te zao cha se, kho ka, na pachâ thai sa bi la, a pachâna tu khin na thai sa bi la, Mara reih ta a tlei li va ka ta cha, ta ta, cha pho cha ke cha, Mara cha Via chu kha ba nge ne, ta zo na ta ba nam, pia ta na cha ka cha fa ka mai pa phu se zo cha vi te ka, ba de ke cha ta. A ta nei revolution ama tu va lia he ta, pachâ tua. Nâmo zo nam ke te nam pachâ question ta baw ta. A ta nei revolution a tu va ta, keimo Mara mo zo cho sai ta, râh sai lâ ta thu za ma pi chu. Ke a thu nei ta za dua ta vei, thau nen ta ku kia ku nei liata za dua ta vei, za dua ta vei. Mi thim cha cha li vaw ta, ama vaw dua, phu po fa nem vaw kai. Phu po fa nem vaw kai ko to ta, CDF, the vaw tlau che. Na, CDF Mara la, the za pa chi mai kaw vaw pa cha mo vaw. Tu pa tu sa pi hai che, za dua mo vaw, za dua mo vaw, um ta mi thim cha li va, kom cha li va, sakhan zong, ei zong ma su va. A ta nei liata, phu hlu ba hlu ta, pi sa phi re he. Long wa, a mi phu zong cha vei. Pachâ te vei. A ta ha ta, a u a sang la va, bie a boring la va. He la liata, keimo khi, ngiaphe, lu zi ma lu chai. Khi liata a ao mai kaw ta dao, ama dao khono ta. Ama dao khono ta CDF Mara ama support khai. CDF he cha ama cha ki khai. Keimo ngiaphe. Ke Malaysia liata o ba ngiaphe pho. Keima papa ta. A ta nei revolution ama tao la thei sa, ama pie na vâta. Ama ni, ama sau, ama pie, ama pie li ma. Ama pi sai, ama thi, ama thi li ma. Ama pi sai cha ta tarong sa cha ba ta. A ta nei liata ama pi sai, ama nei di ta ama da pi ta, keimo ta ama nei di ka ho mai yo. Ngiaphe pi le. Ama o vei, a hlu vei. Kha pachâ tua, la u ama cha tua. Le lai ama cha tua. Stupid o vei. Cha ba za thei cha pa chi vei, vaw pa chi vei, vaw pa chi vei hi. Nâmo chhao keimo chhao. A ta nei le lai pi le za cha sa. Keimo ta pi sai, pi sai keimo ta ama pen hi vâta. Ama za ri to ri khu hom pi. Cha zau du cha ra shi a pha mai kaw. Te, nama to nama de. Kete ma, CDF Mara ama support ta. Pachâ te te vei. A ta nei palôh au che ma? Palôh au che ma? A ta nei ama pi sai cha ka i ta, ta chine te. Ama pi sai cha ka i ta. No paw ma cha hi. Keimo ta ma le ki la liata. Ka pha a zau ru ma cha hi. A ta nei râh sai liata o ba. Malaysia US cha se, a li chau li ta, o ba Mara pho, CDF Mara support tu ba. Ama pi sai châta, ama rai ke no châta, ka pha zo hi. Ama ni ra o vei hi, ama dei ra o vei hi. Ka cha ta ve. Sila a phei lâ Mara mo cha ama palôh chhao cha, keimo lâ ama mia chau, mia chau kha chi ro i ta. Hu la no cha, ama palôh chhao ta, keimo lâ mia di kai ta, ama u ama ri ta, he te mo vaw, te vaw mo mo vaw mia te, he che mia vaw te. Ama pa le ta, MDF no ama au thung ma ta, ama ri pe khenga ri va hlung pi ama au chu. A chu la kimei pan hei tlang pa chu. Ama pan hei li va hlung pi au chu. Atanoh, ama pheisaih no ka tlu cha ta, ata he tla tla zo, ama phau khai, tla tla khi ke. Ama dao khono ta, SAC na control na ma ta. A cha, na ma ri thi. Bi zo na ma thi thi. Lung a dao khono ta cha te ra ve. Ama pheisaih no ta ata he, ama to ni sa ra. Tla tla khi na. Atanoh zo, ama ke ve nge the. Atanoh bu le a ri chu, ama ke ve nge the le zo. Ama cha vi sang la le zo, su lai la ma lai su he. Ama ong nge the. Ama ke nge the. Ama thu chi ra cha ve. Re a tu cha, re a tu vi hi cha kha bo ta ma lu ta cha mo lam. Bo lung pui ta la lu hi. I ma sau. Mo la ne ma o. Cha cha cha, re a tu ta zi ao thai ve. A ta zi ne ta ao thai ve. A ta zi ne ta ao ve. Cha va cha ta, ama the chi re lung a. A the chi li cha na. Va chi sa ve chi. A the a tle the va. Mara form tu um che. Mai te ve. Ama pheisaih no ka tlu cha ta ma ma tlu. Training ama ke kho, nam hmo su kho. Video vo post su kho. Kha video ka ma ta post khei ti ra va na. A khai li ma ta la, to ka ve ta cha mo la. Keima cha, ama to va khei ama hmo li ke cha, ma thu za o thai hi ve. Ama na ma ke thun ti li ke cha, ta ka cha bu khuan pi te pu sa. Cha ho pa thi pa lo man hi chu. Ata nei hi ama pheisaih, ama ke sang lai za. Cha re le ama au lai, ama au sang lai za. Ama ke sang lai za. Kha vong ki ta ama ke si, nam ta. Ata nei MDF si pa ke si kha song ma tlai. Hi la po thi ma, hi la po zo Mara, hu la zo Mara. Thi. Ama pan hei thai li va ama va sa tu ta. Kimei au pa ta, cha le ta mia ko tu ma ta le ta, ka te tu phu khu ve. Ka te tu phu khu li le ta, ama mei pa se ta me, ama tu va hlung pi au chu. Cha chu le ata nei le ta, CDF Mara a support tu no zo. Ama thu pa ru sa vo. Ata nei no ang ta po zo ta khia cha cha ki va. Training za ke chi va, rai kun ta au chi va. Lai thu tle no. Nama u thi no, sawma tlai ei va pahno ma. Nama u thi la no, ama ta ama ta thi na zy ama pi chi, sa ro bo na. Hawh ta ma ata nei hi ta, ama pheisaih zo, pule ba ta, phei tla mo le pi. Phei cha phei me pi a, phei tla mo le pi. A ra ri na ta, ama pheisaih ma ta, a nei cha li ta, patu padu le pi. Ama palôh ma pachâ le pi. Tu tla vai vai ta pi. Ata nei pi, ama pheisaih no zo de, abi nam bo nge thi kha, a cha ke ta cha. Ata nei na palôh pa fu ta, a pu wo na ta nei kha ta. Ama pheisaih a ku a phia tli chi von ta. Sei na za pi chi kha, za pachâ. Hi tlu na ta, bi a ri sa ro ta, Malaysia la nam pheisaih ke za panhai khom na. Malaysia la phi ve no, ma o ve la hi ke za panhai khom na. Kha tu cha Malaysia la a ru na, a wo ri to ko. Chau fo cha khom ai ko tam cha patu ma ne sti ko. Zui en ka ta, kha thi khu vi sti ko. Ta lung po ta cha patu thi ba e. Live video na mari na mai ko le ta, ama panhai ama cha bo khai ba cha ta za he ri ta kam le sia. Cha ba ta ata nei le ta, ama pheisaih chu ta, au i cha ta. Ama pheisaih chu le ta, palôh cha ta, a pu na ta nei ka ta, ama pheisaih a za thi chi von ta. Mei phen ta ra cha ta, a sei na za pi chi po. Example ta, kimei, ngi phe cha mo pi la. Ata nei le ta, pheisaih le ta, pakha zi ma, ma sei na a li. Pakha zi ma hmu ma hmo. Ata nei, hi la le ta, mei ve hi. Lo u zo cha sa, khi to to cha. Cha fo, CDF la ma ko, mei te ve. Pakha zi ma sei na li. Hi zo hi, hi ho zo hi, nam pachâ ro ma, pachâ tia dai chu. Tai na ma hmo la cha ma phio. Tai na ma hmo la cha ma phio. Cha cha ma rai a cha chu. Cha cha kimei ama to thi ba. Cha cha kimei te ama to thi ba pachâ ba. Ama tai la cha ma phio. Khi u ne chi cha a tha bo ta ma cha ke kha yo. Ata nei kimei bu ne le. Ama kimei ko la, nam palôh ri thi ri fa ko ma ve. A cha, ama nei la na ri ko. Kimei an ta kimei le palôh ri thi ri fa ko ma ve. Ama palôh a ri a thi ri cha. Mi au la ta mia u khu le. Mia pai khu le ta ko palôh ri thi ri cha. Cha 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 kimei ama to thi ba. Ama pachâ thi ba. Hi la le ta au hi cha. A za chine ri ta ko. A phi ta phi na di na cha sa i sti ko. Ano ta ko ta palôh ri pa thi sa ra cha ve cha ti ko. A ri ta ko. Kha ve a chô le ta ma au thung ma ta. A chô me si le ta bi ama ri fa ta. Ata nei le ta. A chô liata bie reih ta, a chô liata a tu hro ta. Bie ama reih ti liata ma hnang chi. Cha ma hnang na cha sharing tu re. Sharing cha tu re. Ata nei thla tla ma lia TV a, chu kha he kha ma lia TV a, hula no ama reih thei lia he. Nama zai kaw pi saka va. Ata nei meikhu to vaw i ta, ama pali thlu ama pheisaih no na. Meikhu to vaw i ta, ama pali thlu ama meikhu pa di thei vei. Nau so fai thai li re cha vei. Kei pachâ ta cha re ma tu, meikhu to ama vaw tao cha, ama mei cha ma smoke tao lo e. Motor ta ri, de la smoke ka na re na. Smoke ta ama vaw meikhu khu. Ama pali khu, ama meikhu a he ye. Kha ta tu thai cha kaw vei. Nama so fai cha lia zam re kaw nama pheisaih no ama mu chi lai thi. Thi to cha cha ku vei. Ama pheisaih no zong ta ma ri na cha ku kaw vei. Ama cha ku thi li na re ta. Ata nei namo ta kha ma ki ma, ma zi chi da cha. Keimo chi chong pho, keimo chi chong pho cha, a re chi ba pakha mo tlang pi. A re phu sai cha re la sa ta, tha sa a chi ba. Ama palôh a ro ma ta. Chi phe nei ta, chi chong pho sai ama palôh a ro chi ne me ti. Ata nei a chô lia ma pan hei li, me pan hei li ba hlu pi o. Keimo Mara mei, Mara mei ma ta ama palôh ro vei. CDF lia ma ta ama palôh ro vei. MDF chô lia ma ta ama palôh ro lei a hlu pi o re. Cha cha ama pachâ hra te vei. Ata nei nô to, nô nô kha paw paw kha liata za chi ba ma ta ama palôh ro lei a y o pi. A chi ta phe ma o hra pi. Pakha po ta phei chi, pakha po ta mo chi, pakha po ta dei fe chi, pakha po ta phom dei chi. Sa chi chi. A lu tham chu. Sa liata kina na kina ma bo to ta phu ko ama liata. A cha cha ta ma so no yo ma i man ma ti chi na wo. Cha cha pho pho a cha. Ama chô liata a tlu a tlu se se ba. A tlu nge ti yo. Cha cha ma pa tai so. Ata nei cha cha ma ta ra kia cha. Hila liata, Male liata, a bie ta Male, na mai Male sa sa cha na. CDF Mara the a patlô na, na mai Male sa sa cha na. Nei a nama chi. Khatei hawhta he la nama pho to hi na. Nama the za pa chi vei. Ra se keimo zau cha sem the za pa chi vei he. Ma bu ka lao, ma bu ka lao, ma se khayo. Malaysia liata CDF Mara a support tuh nama hlu chai. Pu pu ta. Ata nei a khi a râh cha rai sem pi. A khi cha rai sem pi. A pai cha rai sem pi CDF Mara. Chin pyi ne a pyi ne state ta. Pyi ne cha rai sem CDF Mara ma cha a pa nai si. A khi cha rai sem pi. Keimo khi cha defense ta a phana ta khi ta khi chau pho ta ama pheisaih a vaw nge se cha a vaw o se cha ta cover a mai ta ma cover than than ra ta khi ta tu va a na nei au sa ro cha sa a dai vei ata lia kha ta ma nga pa ra cha cha ra vei hawh ma. Global ta thua pa chi na pa chi re he. Kha ve, 2022 lia cha pa ko ko che. Che ki a zo a zo, che ki cha a zo a zo ta, a pa liu cha lia a chu ma hli ti la na wa te ro ve he. Kha a chu ma hli te kha ma za nau che ma. Ata nei namo ki lam cha lia he zo. Ki ne ki thau, ama thu zau che ma, ki ne an ta ki thau, ama thu zau che ma, ki pi lia zau ta ama vaw tla, ki pangaw zau ta ama vaw tla, ata nei ki charu ama vaw pha. Pachâ teh. Te cha hawh ma, a ho rai ma cha. Pachâ teh ve, a ho rai ya. A ho nei thai a cha. Chapaw forum te he cha, chanô forum te he cha. Ata nei CDF Mara liata chanô nô chu ma lia lia au no like photo thu lia mai ko chapaw zo cha se. Mai ti ve. Ne story lia cha i ta ta la kha. A thau hli nama ho se. Sai kha thau kha za re, thau kha thau nei nama ho. Thau kha thau nei liata, za kha song cha CDF Mara cha ta phai thi ba cha ma. Cha cha phai thi ba cha ma? Pachâ teh ve. Ata nei MP sai cha ta, khatlu cha ta ama reih thei he thei. MP sai ta ama to. Keimo sai cha ve, keimo sai ra sai la sa dai vei. A chô liata au no, e tien ma haw. Nama pi, nama pa ve haw. Sai kha cha. 2024 na kha lia cha zo chi ro ta nama to ra za, ata nei lia cha nama paw ta thaw kai re. Nama paw ta thaw kai ba re. Nama ta ron ve ku ma cha khi cha re vei. Cha hong a sa ta rai ka cha ra za vei. Ki mai ra sei to ta a zu ho ta na mai nam tu ro. Ki na mai an ta ke ama rai kha. A pan hei ka lai tu ka la si. Ama tu ka la wa na mai tu ta ve ki mai tu ho. Ra sei sa ta hi ta nam pa ke a sang la ra cha ra ve. Nam ma sei ra nam rai au. A zu chi ta ve. U thi ve la no. Na mai ta ta fi ti a ve si, ki mai ta ta fi ti a ve. Ma bu o si te ho. Chama sa ki mai ma bu khali ka cha ka ta ma. Mara fi ti o. Khe te ba pen hi nam hmo ti o. Ata nei, e kho ta da de bo cha tu mo la, khe kha la ma o. Kha ba na su le ta ma o. A hlum pi ba cha ra, hlum pi o. Chama ta hila le ta ra, se le ta o lo no zo su cha ki a pa pa ta, ama cha zo ta ma ta. Ata nei, na ma ha e, ki ma ha te o ve. Am pi sai cha ta, hme ma tu ba ka le ta. Hi cha, US ha e, Australia, Euro ha e, Malay ha e ta o ve. Am pi sai cha ta, hme ama tu ba cha, am pi sai cha la phi o, a lau hi. A lau khi ka la hi. Phei ama tu ba le ta, thu za pi si. Za chan e ri kho. Pan hai khi pia, pan tu khi pia, pan hai pia chu kha ba nge? Ata nei kei cha, nai ngaizy ta ma zao cha li van na ta, do hlaizy a chang ba ta, nai ngaizy ta nam hao i ta, nai ngaizy cha pho cha na kei cha, do hlaizy la cha. Cha do hlaizy a to na le cha ta, ata nei te te, update te fi, dei fi na ta fi khe. I pa chu cha ba. Ata nei si se si cha cha ta, cha ta ne, su le le ta si wa zong we, cha ta ne Bogyoke Aung San ne, Bogyoke Aung San to ta, ke, Aung San Suu Kyi ta, ki a pan hai wa o ta ve, fuck ma pan hai wa o ta ve. Ata nei le ta, cha cha, a dai ti lo cha ve. A dai ti long wa cha ve. Ata nei le te ma pa chu cha, mi o la pi sa ke tem pan hi wa, terus Malay cha mo la, terus fi se. Sila le te mi a de va. Rura la ta fi pa ta a hlei zo mia, a hlei zo ta mia cho a cha ke cha. Pa ku to ma cho. Chai zo to ma cho. To che shi tam am pa chai the. Ama target cha kha ve cha. Ama hela ama fi va ama target cha. Mi o hlai cha sa. Hila cha vi la cha cha lan ta. Ama hei la le ta, a hlei mi a ba si sa vo ka cha. Ma cho to so. Ma rai cha, rai ka tang wa cha. He pasar, pasar ti ti la. He pam pasar le ta, a hlei zo mia chu lai ri a cha ke cha. A hlei zo tu mia pa tu lai cha ke cha cho cho si. Pia ta ma cha ve. Cha cha kha ve. Ata nei le ta mi a o hlai pi sai, ama du, ama te le ta. Ki mei cha ta, Andri a cha va. Ki mei cha ta, Dalang a cha va cha, cho cho. Ama rai cha cha po. Phi sai ri, rai a cha. Ata nei, mei te ve. CDF Mara the a pacha tu cha, nama khalen cha ko. Nama nau tu khalen cha ko. Nama po khalen cha ko. CDF Mara the a pacha tu cha, nama po hi. Nama nau ko. Phi sai le za o chi. CDF Mara support chi. Pachâ te ve. Ata nei nâmo ta ki ma lam cha le CDF Mara the a pacha tu va. The a pachi tu va. Ma cha tla mo va ke cha, chia chi chi. Ata nei a thona Mara am pi sa na dau ki. Dau vi ta am pi sa na, dau vi hi, ma ta ne mei mo vo. Thona ta ko kia ko ne ko kia ko tho. Ko kian ko palin ra kha cha. Am ta shwe che ma hi. Kha ve ki pangwa ki charu hi ta mau. Za du te ve ta za phi sai, za pachâ sa khai pi. Ama phi sai no he che za zu e, za thi che she ta, ta re za tu e, za fi e. Ata nei cha bu thi khwa pe ta tu. A thu nei to na ta va. Ata nei ko she tlo i chan ta na, na mai ho tlo i va. Pachâ te ve. Kha vo ta ma lo ta, ata nei le he. Nam pachâ phui da ma. Ata nei CDF Mara le ta, ta ka vo khi la, vo khi la ti ta, vo pau mi la ti ta. Nama pau khei li ve kha vo ta ma a lo ta cha mo la. Ata nei zori ta, sai pa ta, a zai ngi pa ta, ama u to no ta, zori a chi khau dai ma so ta, a chai pi ta, hi zi te a pa tu te le ta, ma zai ngi ta, mia chi khi. Ki me li la ma tlu. Cha pau sa za ta nei le CDF Mara a sponsor a cha mai ko. A thu nei cha na ma the za si chi, che che che, te chi. Sharing ma ta ata nei tu khi la vi chi. Thora si tu la sharing ma tu khai tlam pi, pachâ te ve. Tu khai tlam kum pi. A mei ma mei nge pi, bi ma nge thli kum pi. Cha pau sa ta ma CDF Mara. Zori ta a pa ngi ta. Nâmo ta ki ma ta ko ta ma cho vi hi. Ama ngi chi hi, ama thli hi. Cha chan ta la lo le he ta nei, CDF Mara. Thia. Am patlo na vaw ta, am patlo lina, nama ta ka ta che kia to tai. Nama nô nama paw che kia to tai. Vu am vaw thi va, si am vaw thi va. Nam chali vaw ta, bi nam ri va, a kai ma kai ri. Atanei khazai ta na nge thai sa ri chi khe. Keima nô keima paw, CDF Mara ta sâ ama thi ke cha za chali. O za ama bu ke cha za pi ama he kha va. Za pi. Khichhai ama ni, CDF Mara ta khichhai ni. O za ama ni va cha ke za pi. Pawpali pawpaw ngawm pi tha ba ta he. Kei nô cho kei paw cho. Khati nei rai ta ma ta CDF Mara ta sâ a thi va cha ke cha cha. Ama cha zi va cha ke cha. A lai vei va za tlô vei chi te. A chi chai na ma za tlô. Kei nô kei paw na za pachu cha va ama a ta e chei. Sâ vaw chalei a ta, a ri te vaw thi a ta, vaw chalei a ta, a lai vei va ma za lei lei i chi. A chi chai kha za lei te ve. Kei nô kei paw te. Cha cha kha ve, ama chau te nei to to, ama nô paw ta, na khai chai va kha, khazai la pi le mia ta. I ta to paw te a hlau chai va ma pi. A thi za me mau za, kopi za, a pha chai va, khazai la ma pi. O to za, a ki khe cha, a pha chai va, o kho va, a pi na va, a pha chai va, khazai la ma pi. Atana kei nô kei paw za cho. Ana chau to to na za chai ta, atanei la CDF Mara ta phe a vaw tu va cha ke cha. A chi chai va kha za lei. A sâ a fa li chai kha za lei. Thao hra. Khi pa ngô za. Za lei. Chu sâ nama chai li zau ta, chali. Ama thi va cho le ta, nama chai li zau ta, chali. Vaw sâ za, chali. Pacho, khichhai na ba cho ta. Na me nama chai li zau ta, za pacho. Khichhai ama ni thi. Cha ta la, kei nô kei paw chei. A ri khei cha kha ve, i palai na kô chali ta, a fai tu na kô chali ta. Atanei phi sai cha ta, keima ta a phone, keima ma ta, hi tlu na ta, CDF Mara cha rai shen ta. A nô ta paw ama tu thi cha, tu hra sa. O ta zu sa, vu ta zu sa. A bu ke cha, mei phe Mara cha ta za pi, za pi sa. Fa za, ama ni rao li ke, za pi. Khazai te ngi, tla da na pi ke cha fa cha, ama chali ko. Ta ta la, atanei a nô paw chei. A pu va tai hmâh ta. Kei a pu va hmâh ta. CDF Mara za cha sa. Kei a pu va ma ta, a motor hi ta, CDF Mara ta ka za he kha va. Motor ta a la ka ta phi kei. Ta ka na he va a chai ke cha, kei kô na pacha che pu va ta hi. A pu va kha bo le au hi. A nô a che pu a photo, motor hi. Ta ka za he kha va. Cha tlu ta, a pu tai ma ta, cha ta, a te hi kei cha. A ri khei cha kha ve. Atana keima ma di cha ka li khe cha. Keima ta cover ma tu li khe cha, a hao ma cover me tu vo. Atanei na, keima ma di cha ka li khe cha, a hao ma me di cha ka o. Keima ta keima thu za ma pi di ka hao ve thu za ma pi o. Atana keima cha, paper pha ke tu. A za he ri ta ko. Za he ri ta ko. A thi chai ta ma ta. A ri khe cha na. Keima ko ri la lo, pha ve. Ka cha te ve. Hei phu ama tu va cho le ta a lo khi hi. Phe za pi hi. Phe za pi na bi ama ri thai li zo chu ta ma ta. Ama ri li ta au hi. Ama tu va cho le ta a lo khi ka la hi. Cha u na ma ke khe ye. Ama mei na pa phes khe ye. Tao pho cha ta ma ta ke cha, khazai na lo tli ong te. A tu tu zo ta, a palai na ta mam ha ke cha, cha cha khazai na lo tli ong te. Ka ti nei la. Atanei fula no cha, te se, ama chang va ta. Ki cha, ri ku zo cha se, hlian ta bi zo cha se. Ama thai li va ma chu go se de. Ama thai li va ma chu go se de. Lu nge no ama thai li va ma chu go. Ri ama thai li va ma chu go. Ama thai chi cha, ama thai te cha chu go vi. Mara ri sai, Mara ri cha ma thai a chu ho ve. Mara ri ma thai. Veri a thai khe ve, veri ma thai li ke cha veri a chu hra. Leri na ma thi li a za ke leri a chu hra. Leri te bi ama ri na za ke nge thi so la i, i se i ki zo nge thi. Phe za lo hra. Thai thi a zo hra. Nâmo ta Mara ta Mara, lei ri chi ra ta ve, ti phe he ri cha Mara ri chi ra ba, phi khi ba, a di cha hi aw no le ta aw hra hi, a pahlu le pahlu hra hi, hi a chu no le ta a chu lai hra hi, cha cha hi thai ba ama thai thei aw, hi pan hai ba a pan hai thei aw, nei ba na advice ama lo thei aw. Cha cha, ei ma le ba a cha ke cha, mei hrei cha ta, ama mei pho cha ta, ama cha ta, advice pha kha ma cha thei. Idea pi thei ba pha kha ma cha thei. Pachâna a pi thei ba pha kha ma cha thei. Mara cha Mara hria si e, Mara cha Mara ri a chi e, Mara cha Mara cha cha pai e. No. Cha ta phi khi am pi. A hawh ma ta literally ko a, a phi ba aw tla ve. Atanoh Mizoram le ta aw ba, Mizo le ta aw ba, ei de ra le ta aw ba no ma ta. Mara pho ma ta, a pho no, a chau ko no le ma ta. Mara ri a chi li ba ma hlu chi. US zo cha se. Atanoh le ta, a pachu ta no ma tu zo Mara ri cha ve. Pate, lo ka te. Ma tu zo, Mara ri o cha ve. Cho ho cha ri ba a ho, cha a ri tu no zo kha, a ri tu no zo kha. Mara ri a pasa sa chi no zo kha. Pasa sa ba na ta khai na cha bi chu e. Cho cha, a dei ba cha ma, cha bi chu. Ama thai li ka ta chu ri ba. Lu nge no. Cha ba ta ki men ta ki mei. Le cha Mara ri ma chi ma cho bi ma ri o. Hlian ta bi le cha, hlian ta bi le cha, a bu ke cha, Mara pho a cha ta Zophei hli zo se tu. Le hli zo se tu. Ve hli zo se tu. Mizo hli zo se tu. Ei de ka la hli zo se tu. Mara pho u pho hluhpi a ma, Mara pho phei ne nei ba na, a cha thai ba hluhpi ne ma am chen hi. I ma cha bu cha tau chi. Ama phei no to, ama thai na ba hi. Kha le ta ma ha ro. Ama mei phe ta Mara cha ta. Ki hi ta kha ma to thei ra, ki hi ta kha idea ma chi ki di ra. Ma zo ka lau cha ta Mara ya ta. Ta cha ta ve. Atanoh le ta, ama cha ve nei cha, ama chi ta na, ama to nei cha. Nga to te se, nei cha. Nei pi zo ni ta, ma a ri chi se ta, ma lu ba ta. Atanoh ko dai ti phi ra cha ko. Ki mei cha le ta, ko tai ka atanoh ama phi khi to cha phi khi thai ko am pi. A cha ma cha dai ro. Mei ra ri a thai li ma mei ra ri a chu. International ri cha chu hro. Atanoh US le aw no zo so le mei le he kha tha tla le nam hre khei tlau chi. Zophei le ri a thai a, a pachu ri mei pho a cha hi. Mei pho cha lai hi. Cha cha ama thai li ba ma chu te ki cha ri khe ba. Ma cha ta hi la le ta a cha a aw ba am phisai a pazo ta. A ri khe cha cha. Ama tu vu ta tu ka la hi. Phisai a cha ta na tu vu ta kha training special. Tu le chin kha tu sang la hra. Zei aw tle ta ta am phisai ma am cha hni ba. Na palu a cha ti le ka ta am phisai no pakha zi ma hrei na pi ta ka pacha. Na palu a cha ti le ta u to no Australia le ta a u no CDF Mara support ya ma au ne ta ba pati palo ban hi. Ke za kha ti ne re ta cho ti a cha ti ko. Nam ke ke na cho. Bi ma ro thu za ma pi yo. Pakha pakha ma di cho. Cha si ama rai cha. Hula no ho ta, hula no ho ta, hei hi ta ma oli ra von ta. A nei cha li ta ma oli ra ka. A zi chi cha ba cha. Kha zai ni kli ta ta me phi ke cha. Hi ta ri zong pa ni yo. Ma ta, a ta nei le ta ZRA ko ri a ri a vo ri ba zo le ka ta. ZRA an ta, PDF Zoland, ama ku na ba kha cha. I si cho le ta cha ta. A mei mei ma thi chi na ba cha. Ka a mei mei ma ta. A pu lo ma ba hi. Am pu lo ma ba. Cha cha ta nei kha le ta na ro. CDF Mara ma pa tle le le chi. Kha ba ba ta ma CDF Mara a thu za a thu ba cha ke ta. Na ma nau, na ma po ba cha kho. Pan hai ta. La kha thau khe, thau nei hli ma na tho sa le ta ma ta. Thau nei hli zo na tho sa le ma ta. A ta nei CDF Mara za ta kha ze na pi. Thau thau pu li na ma ho za CDF Mara za ta kha ze na pi. Na pa ku sai ta CDF Mara ta chi. Atanoh CDF Mara a châ lei va, CDF Mara le a châ lei no. MDF la za a o lei no. Male ku te pari a patu am ha no. Keimo CDF Mara, na khih na ra ta ma ta CDF la a o ro. Na ma no kha, na ma po kha, pachâ tai, hluhpi pachâ tai. Ama phia ta, ama phia a tla lei a châ kei cha, ama khih tla lei ta ka ti nei re ma mo kha. Atanoh le ta pakha zai ta, ta lai mia pi khai ta. Ta lai mia pi na va ta ra, keimo Mara cha, am pamo, am phia khai yo, am to khai yo. A cha u si, Mara cha ta hrei khai si. Na u a phia na bo an ta, na phei na thai na va hi, a Mara cha ta bo ma hra mo.